Sama nai naitho ha. Naitho, naitho, naitho. को प्रतिनिधित्व करने वाले मेरे सभी वनवासी भाइयों बहनों को मैं प्रणाम करता हूं, नमस्कार करता हूं। ये जनजातीय समागम, मेरे सामने एक दृश्य है, ये जनजातीय समागम, ये जनजातियों का महाकुंभ के नाते आने वाले अनेक वर्षों तक पहचाना जाएगा। Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini yo bo Assam hathe ni khupo, tathai hathe ni nrao no sakhnari ni hing ye ma phaimo, kautma bo sei, Janjati Suraksa Moncho hingnaima songothon chini Bharat haktor wo tuithe tongnai, akhe boron loge loge yo bo bini mthoh bai dalao sing ye Akhil Bharatiya Banbasi Kalyan Ashram hingnaima bo brao songothon kenoi brao janjati himba chung dei, kongthai bara, akhe tre chung dei khe jati msong steh steh khenai rao no brao ni tongmung chámung, akhe joto suh brao ni riti ribas, niyom achar, dustur brekhe tong, brekhe chá, abo brao ni tongmung no drao ri lanai, akhe drao ri tenai baoh panda wo saohthaih ye, jai khe kheri man baoh panda wo thanng ye, Delhi ni Lal Kela wo thanng ye, brao jai khemo, aboro ni bsing yo no chini Assam hathe ni Bru rao pho no thanngsing ye, chini pho no bodei khe jai ongthou hingmo ma rao brao thanng ye aro wo lamdari rao hinglai ye brao thanng ye mrunglai ou, aro wo thanng ye brao, kchu sahka wo thanng ye government rao no thanng kau sa ye mo keha program keha tong ou. Bo khe bo lai thanngnai 2026 May ni 21 tarik yo khe brao bahchalainang ou, akhe 24 tarik yo khe aro Delhi ni Lal Kela wo brao program, aro souh ye khelai ou. Khe ye no abo program wo chini Assam hathe ni bsing yo Bru ong ye thanngnai rao khe buktui buktui songothon, buktui buktui NGO ni thanng hing khe chini somaj no tuithe tuidul tongnai, somaj no laruh ni hing tongnai, chini Bru chudri btho chini Assam wo tongnai rao, aro ni tuithemung bai khe thanngnai bromnang Silok Kumar Reang, bung tuithemo bai khe aro songha thanng ou. Akhe Bru People's Forum, BPF ni ong ye chini bromnang Pitaram Reang, bung tuithemung bai khe bini dolha, akhe YBA ni ong ye bromnang Jogot Reang, Bru Hills Region ni, akhe Vice President Raiphalmara ni Birmohon Reang, bo brao khe President bai Vice President khe ong ye YBA ni ong ye sub headquarter YBA ong ye thanng ou. Abini khuiphi ye brao joma wo thannglaimo khe broi bai chrai bai khe thannglaimo rzangnoi ni sahka. Hing khe Sribhumi Karimganj, Sribhumi himba Karimganj, abo ni khuiphi ye chini Hailakandi district, akhe tre zaga zaga ni pho no thannglaipai ou. Are khe ye gbangma khe brao thanng ye aro wo chini kaingmalai chummalai, chini samung msuhmung thanng ye aro wo brao no phnuh ye chung pho bodei khe se tong ou, bodei khe se tongsaphai ou, chásaphai ou. Chini niyom achar le, chini tongmung chámung, kaimung chumung le bodei se hingmo ma rao brao thanng ye sakhnari ye ha. Boro tuithe tnangnai rao khe te samo, Janjati Suraksa Moncho hing ye songothon keha tong ou, NGO. Abini khe Akhil Bharatiya Banbasi Kalyan Ashram hingma bo brao songnoi no dalao ye chini Bru no pho tuithe tuidul tnang ou. Khe aro ni chini bo Dokhin Hailakandi pranto ni montri ong tongnai chini Bru Khajurapara ni bromnang Birbahu Reang, bung pho no aro tuithe singthing yo houhgra ong ye tuinang ye thannglai ou. Hing khe bo khe buktuima, brekhe kautma baihkhouh mi hing khe Article 342 ni kautma no joto pho khusa ye pore nai le khe si nai. Aro wo chini jonjati himba chung dei khe ma msong steh steh, bo dei khe chung blong wo tongnaima himba chung dei tribal, abo dei khe jati msong msong khe nai rao no brekhe brekhe ye khe tong yag hingmo ma rao, kmajama samung no chasouh ya khe tong yag hingmo ma rao aro srai se khe ye soi temo nrao nuhmai nai. Bo video clip rao no nrao no phnuh ni hing ye ang sa bo video khe ye ma lam se. Khe taoh wo brao aro thanng ye brekhe brekhe ye brao ma khe hingmo rao pho no kaham khe nuhlai nai. Aro mi khaka songha khe ma tong ou. Nije ni jati no, nije ni culture no laruh ni hing ye, saohthaih ye bosuh khe khe tongnai rao mo panda wo khakchang songha khe pho ma tong ou. Hing khe brao kaham krung khe no thanng ye, aro zai khe ye pherao ye no phai le ha. Khe taoh wo video clip rao pho no joto sa maha nai ma khe ye, nrao joto no ma kabau phi ou, naisuh tongnai hing ye khakchang ha. Sa chouh chouh khe, chouh chouh khe. Ai se khe. Sare are are khe, chouh chouh khe. Jang bo abo khe. Abo broi khe, broi kha thani. राजस्थान के कार्यकर्ता सुगना गरासिया जी जहां भी हैं, कृपया मंच पर आएंगे। सुगना गरासिया जी, एक बार दोनों हाथ उठाकर और मुट्ठी बांधकर बोलेंगे, भारत